Moment einmal, Sie kenne ich nicht. Ich kenne Sie nicht, Ihren Fahrschein bitte. Wieso, sind Sie der Zugführer? Nein, ich bin nicht der Zugführer, ich bin der stellvertretende Zugführer. Der Zugführer ist im hinteren Teil des Zuges, ich als stellvertretender Zugführer bediene den vorderen Teil des Zuges. Also Ihren Fahrschein bitte. Der stellvertretende Zugführer, Sie sind ja gar nichts. Hey, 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 aufpassen, ja? Zum Rausschmeißen langt es noch allemal. Ja, ja, also, ja, ja. Fahrschein raus. Ist das der Zug nach Bologna? Ja, das ist der Eurocity 747 Prinz Eugen nach Bologna. Prinz Eugen, Prinz Eugen, der edle Ritter, hatte, hm, hm, einen Splitter, dieser macht ihm große Not. Da ließ er mit vielen Mühen aus dem, hm, den, den Ziehen schlug damit zehn Türken tot. Darf man nicht mehr sagen. Was soll denn jetzt das blöde Lied? Ich bin ja froh, dass der Zug nicht Johann Strauss heißt. Wenn es Frühling wird, dann schicke ich dir Tulpen aus Amsterdam. Was ist denn mit Ihnen los? Das ist doch nicht von Johann Strauss. Aber ein Strauß Blumen. Jetzt lenken Sie nicht ab, ich möchte Ihren Fahrschein sehen. Ja, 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 ja. Sie, wegen dem Fahrschein, fährt der über Verona oder über Venedig? Über Venedig kann er nicht fahren, weil Venedig ist eine Sackgasse. Der fährt über Kufstein, Brenner, Bressanone, Franzensfeste, Bozen, Verona Porta Nuova. Helsinki. Helsinki. Nach Helsinki können Sie überhaupt nicht mit dem Zug fahren. Ich bin schon oft nach Helsinki gefahren mit dem Zug. Das geht überhaupt nicht, da ist die Ostsee dazwischen. Ja, aber vor der Mauer. Nein. Trotzdem war die Ostsee da. Ich fahre mit dem Zug. Nürnberg, München, München, Bozen, Bozen, Rom und dann von Rom fliege ich. Ah, sehen Sie, dann sind Sie nur bis Rom mit dem Zug gefahren. Und dann sind Sie geflogen, also haben Sie mich angelogen. Sie sind nämlich nicht mit dem Zug nach Helsinki gefahren, sondern nur bis nach Rom. Das ist ein Unterschied. Sie sind aber ein Tüpfeler. Ich bin kein Tüpfeler-Scheißer, ich bin bei der Deutschen Bahn und jetzt will ich einen Fahrschein sehen, Herrschaftszeiten nochmal, nein, halten Sie mich nicht auf, ich habe noch mehr zu tun. Immer diese Leute, einen zuwaafen, wir kommen mit unserer Arbeit nicht nach. Ja, Verspätung schon. Ja, woher kommt es denn? Weil solche Leute wie Sie uns aufhalten. Oder dann hier an der Tür, da können wir nicht losfahren, weil man ja sagen muss: „Tschüss, Schatzi, tschüss, Schatzi, tschüss, Schatzi.“ Die Tür geht nicht zu, wir können nicht abfahren. „Tschüss, Schatzi.“ Das macht mich wahnsinnig. Wir wären pünktlich, wenn die Fahrgäste nicht wären. Also, hopp, Fahrschein raus. Ja, ich habe keinen Fahrschein, ich bin nämlich der stellvertretende Fahrscheinbesitzer. Sie, jetzt werden Sie mich gleich mal kennenlernen. Der Stellvertreter haut Sie gleich durch die Gegend. Also raus, Fahrschein her. Ich habe keinen Fahrschein, weil der Automat war kaputt. Ach, der Automat war kaputt. Das ist doch die billigste Ausrede, seit es Fahrkartenautomaten gibt. Sie waren einfach nur zu blöd. Sie waren überfordert, einen Automaten richtig zu bedienen. So schaut es aus. Ich bin ja nicht so blöd gewesen, das verbitte ich mir, ja. Ich habe gedrückt, aber da stand Bonjour. Da habe ich draufgedrückt auf die englische Fahne, Bonjour, auf die deutsche Fahne, Bonjour. Ich brauche keine Schuhe, ich habe meine Schuhe. Was wollen Sie jetzt mit Schuhe? Ich will den Fahrschein sehen. Habe ich nicht. Dann müssen Sie nachlösen. Dann kostet es den doppelten Preis. Eine einfache Fahrt nach Bologna macht 200 Euro. Bahncard 50. Oh, dann können wir 50 % abziehen, dann macht es nur noch 100 Euro. 100 Euro, dann habe ich hier die Miles & More. Miles & More haben wir eine Aktion laufen, 10 % auf den Reisepreis, also da müssen Sie nur noch 90 Euro zahlen. 90 Euro. ADAC-Karte? ADAC haben wir eine Weihnachtsaktion, pro Kauf 40 Euro Guthaben, also kriege ich nur 50 Euro von Ihnen. 50 Euro. Das war nicht teuer. Na, erste Klasse nach Bologna. Ja, Moment, Moment, das hier ist zweite Klasse. Aber ich habe Bahncard erster Klasse. Ja, das macht ja nichts, aber die zweite Klasse, die kostet ja bloß die Hälfte, die kostet ja dann bloß 100 Euro. Ja, und 150 Euro habe ich gespart. Ja, das stimmt, wenn Sie nur 100 Euro haben, ja, dann kriegen Sie ja von mir noch 50 Euro. Dann kriege ich noch 50 Euro raus. Na ja, kriegen Sie von der Deutschen Bahn noch 50 Euro. Gute Reise, viel Spaß in Bologna. Wiederschauen. Ja, danke schön, Wiederschauen. Die Fahrkarte bitte. Das ist der Service.